Ego na punya siapa? Ego na punya, mau ngana. Bola ya. Rau danga fefu, patutu. Rau danga furi. Patutu fefu. Tutu fefu. Nene habis sisa, eh? Nene. Nene dahe. Nenek ganteng. Nenek gayung. Nenek ganteng. Itu memasak ganteng. Memasak yuk. Masak. Masak yuk. Mama cantik. Cah. Mate ba Nina Budi. Nene dalo, nah, penting sa. Se TV so no huga we. TV so no huga. Sofu gerawi sedowo, sofu gerawi. Belum adanya baterainya ini. Oh, panas lagi, Mak. Keringat. Uforoma'ö fefu mama. Gepahal fefu ke panuada. Badu roko ini. Tinggal nih. Beras kami. Jauh. Lu mau rokok saya. Rokok lawan nih. Di. Baru sana. Lo lewat. Mibadu ini. Hana mösido ya? Kamu sido? Oh. HP Android. Ah, dengan dia pukul, jangan cibi-cibi nanti. Halö dangania. Halö dangania. Da'ö tolo wala nga. Da'ö. Dana tu dana. Bau pas bala dulu ademö. Iya. Ayo kok ya. Ya, di jariku pula. Selesai. Moto badraga, wah. Enggak ada tahu ira. Moto baraga sa. Moto baraga. Bayaga saya badar. Doko da, doko dawa. One, two. Ayo, lu pernah ngapa, ba? One, two. Alio'ö, alio'ö. Ya, alio'ö. One, two. One, two. Uko u-print nia, ube'e ba kantor. Lagi video. One, two. Ano da'ö? One, two, go. Oke. Ini na duga pola ko da uang. Ayoko, ayoko. Ayo bola mi. Ah, Noah. Noah Ari. Baloi, baloi. Noah. Woi, saya mi koda. Alö wai solonya dini.